بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کنا ہنینا گچین آ زیبا سنگت آک، سکندر براہوئی نا کنڈا سلام قبول مرے۔ اینو اسہ خوشی نا ہیت اس نمے سر کننگ ٹی اُن۔ الحمدللہ، براہوئی دوئی نا کتاب آتے ٹی بھاز اضافہ مننگ ٹی ءِ۔ ہڑدے پوسکنو کتاب چھاپ مریرہ۔ دا خوشی نا ہیت اسے کہ براہوئی اکیڈمی نا کتاب آتا تعداد 400 آن زیادہ مسنے۔ ایلو ادارہ غاک ہم کتاب ہتنگ ٹی ءُ۔ کتاب چھاپ کننگ اور کتاب خواننگ براہوئی دوئی ٹی دا رجحان زیات مننگ ٹی ءِ۔ لیکن اوڑان زیادہ پین خوشی نا ہیت اسے کہ ننا براہوئی دوئی نا کتاب آک داسہ مختلف ایوارڈ حاصل کننگ ٹی ءُ۔ اور ہمو حوالہ اٹ خوشی نا ہیت ہندادے کہ زوتے اٹ براہوئی زبان نا سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نا زیہا لکھوکا کتاب اس صدارتی ایوارڈ حاصل کرنے۔ دا ننکہ اسہ بھلو اعزاز اسے کہ داخہ زبان تا مقابلہ ٹی براہوئی زبان نا سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نا کتاب اس ایوارڈ حاصل کے۔ تو اینو نا پروگرام ٹی نن نمے بنفون کہ او ہرا کتاب ءِ، او کتاب نا رائٹر دیر ءِ، اور او کتاب انت ہرا ایوارڈ ملا، دیر ایوارڈ ءِ تس، تو ہندا پروگرام ءِ بنبو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کنا پن مولانا عبدالقادر محمد حسنی، سندھ ئنا بھریا روڈ شہر ئنا رہی آ۔ ننا تینا آبائی خلق، کنا پیدائش بھی، کنا ودی مننگ نا جاگہ بھی ہموئی ءِ۔ ای دا وخت اسکان سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ءِ براہوئی ٹی ترجمہ نا زیہا زیادہ کاریم کرینٹ۔ داکان مست بلوچستان نا طرفان بھی ارا انعام کنے ملانو، ارا انعام صدارتی کنے ملانو۔ صدارتی انعام اٹن داکان مست سیرت الرسول صلی اللہ علیہ وسلم نا پن اٹ اسہ کتاب اس لکھاسٹ، اوڑا 2014 ٹی صدر ممنون حسین کنے انعام تس۔ دا وخت اوکان پد ای سیرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نا پن اٹ اسہ کشادہ و براہوئی زبان ٹی، ایہن کتاب براہوئی زبان ٹی سیرت نا زیہا بسنو، لیکن اوک چنکو مسنو، داخہ در زیادہ تفصیل اٹ متنو، تو ای خواہوہ کہ دا کتاب ءِ ای تفصیل اٹ لکھو۔ دانا اولیکو جلد سیرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم چھاپ مس، ہرادے براہوئی اکیڈمی تینا طرفان چھاپ کرے۔ ولدا ہندا کتاب ءِ نن اسلام آباد آ سیرت مقابلہ ٹی مون تسن۔ تو سیرت مقابلہ ٹی کنا کتاب پاس مسک، تو ننے اسلام آباد آ سرکاری خرچ اٹ بٹنگار۔ اوٹن ارا دے نا دا سال انٹرنیشنل ارا دے نا پروگرام اسک۔ اوٹن صدر ڈاکٹر محمد عارف علوی او ننے انعام تسک تینا دو اٹ سیرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نا زیہا۔ کنے دا ارٹمیکو وفاقی حکومت نا طرفان، حکومت جمہوریہ پاکستان نا طرفان دا گڑاک ملارہ۔ تو دا کنکن اسہ خوش نصیبی سے کہ تینا زبان، تینا قوم نا خدمت کننگ نا عوض اٹ اللہ تبارک و تعالیٰ دا دنیا ٹی تس۔ امید ءِ کہ ہرا امید نن تخانن، اللہ پاک آخرت ٹی بھی ننے نوازوئی۔ تو خواجہ آک نم کتاب نا حوالہ ٹی ہیت آتے بنگورے، کتاب خواجہ نا ہیت آتے بنگورے۔ ہندا کتاب نا حوالہ اٹ ننا براہوئی زبان نا بہترین آ رائٹر، محقق، دانشور، ادیب جوہر براہوئی انت پائک؟ سیرت تو اسہ نسبت اس کرے ہم ارے، لیکن مولانا صاحب سیرت نا دا کتاب ہرا لکھانے کہ ہر سطر ٹی اونا حوالہ موجود ءِ کہ دادے ہرا کہفٹ روایت آتے او بیان ءِ کرینے۔ ہمو رد اٹ ہراکہ مددی کتاب آک اتہ، او تقریباً 108 کتاب آتیان فائدہ ہلکنے۔ 108 کتاب آتیان او فائدہ ہلکنے۔ دا جوانو ہیت اس مس کہ مولانا صاحب ہر تذکرہ نا او حوالہ مضبوط تسنے، حدیث سے نا، تفسیر سے نا، راوی نا بھی پن ءِ تسنے، او شاید دا سیرت نا انداز براہوئی ٹی مست آن متنے، مست آن فقط تذکرہ مسنے، روایت کم استعمال مسنے، اونا صحت تو یا مقصد تے کمزوری تا ہیت داخہ متنے، ہمر کہ داسہ داٹی ارے۔ مولانا صاحب نہ بیرہ دا کاریم ءِ کرینے، لیکن اوکان مست ہم اونا ہراکہ ادبی مذہبی کاریم آتان نم کل آگاہ ارے۔ سنگت آک، ہمر کہ اونا پیشانی ٹی نورانیت اسے، ہمر اونا کاریم ٹی بھی نورانیت اسے۔ سنگت آک، نم جوہر براہوئی صاحب نا ہیت آتے بنگرے، او کتاب نا بارو اٹ معلومداری کرے۔ ننے امید ءِ کہ نمے دا پروگرام خوش بس۔ اگر نمے دا پروگرام آک خوش برہ، او خواہرے کہ دہنو پروگرام براہوئی زبان نا بارو اٹ، براہوئی دوئی نا بارو اٹ، براہوئی ادب نا بارو اٹ نمے سر مریر، تو ننا براہوئی ٹی وی نا پیج ءِ ضرور لائک کبو۔ نما بھاز بھاز مہربانی۔